Ven ca, ven ca, ti fâs jo une biele punturute. Tu viodarâs, tu starâs subit miôr. Ma sêstu fûr? Neanche morto mi faccio toccare da te. Perché? Sono molto delicato, eh? Ma per l'amor del cielo, non sei mica un infermiere tu. Eh, no volarà mica une lauree? E invece sì che ci vuole. Infermieristica è uno tra i percorsi universitari più dinamici che si possano intraprendere. Spiegati meglio. Oh sì, fantats! E pensait che propit la nestre Universitât dal Friûl e à un cors di lauree di Infermieristiche che al è alc e ce. Sì? Ma quanti anni di studio ci vogliono? Amîs, il percors di lauree al è di 3 agns e une volte laureâts si pues iscrivisi all'Ordine delle professioni infermieristiche e tacâ subit a lavorâ in ospedâl, sul teritori, tal public o tal privât, in assistence a malâts o personis cun disabilitât, tes cjasis di polse o tai centris di salût mentâl. Lavorâ a manete alore, eh? Figate! Ma come funziona il corso? Cjale, za cul prin an lis lezions si alternin cui laboratoris, cussì tu puedis fâ pratiche e imparâ a cjapâti cure des personis in contescj diferents. Ah, interessant. Ma come fanno pratica gli studenti? Se al covente, Mattia al sarès une buine cavie. Ma no, ce cavie e cavie! Ormai l'università dispone di tecnologie molto avanzate. Pensait che i students a puedin formâsi intun laboratori dulà che un robot al simule in maniere super realistiche un pazient che al à bisugne di curis. Al è propit dut un repart dal ospedâl di Udin dedicât a cheste formazion. Wow, tipo un ospedâl virtuâl. Sì, sì, a fasin un sglavin di oris di pratiche prin di vê a ce fâ cul cuarp uman. Cussì e je une sigurece dople, sedi pal student che al à timp e mût di esercitâsi, che pal pazient che al ricevarà lis curis di professioniscj formâts. Pare di essere nel metaverso con tutte queste tecniche. Propit, e savêso che si pues fâ il tirocini tal forest o partecipâ al Erasmus+ Traineeship? Tu fasis il tirocini in altris paîs d'Europe, ancje cul supuart di borsis di studi metudis a disposizion de Uni. Ma dai, super! Va ben, i influencer e duta chê banda li, ma in efiets l'infermêr al è une profession fondamentâl. Eh sì, fantats, se o volessis fâ cheste sielte di vite, beh, no vês di vê dubis, o cjamarês sù une infinitât di cognossinces e competences, sientifiches, umanistiches, relazionâls, organizatives e cun tecniches simpri plui modernes e cun imprescj tecnologjics ae avanguardie. Un at di cure di cualitât al è ce che ducj meritin in câs di bisugne. Sielç Infermieristiche, la Universitât dal Friûl ti spiete! Alore, passât il mâl di schene?